E tie mwẹ, wa tie mwẹ ba. Gbe wa wọ mẹ, emwi ede je kaka yeye. Yẹn ne gbe wọ wẹ, ọdafẹn wẹ ni, ọ wẹ ye mu o. La mu fua. Ọmwa ne uwa ya divorce, ọmwa ne uwa khu fua ne u ya divorce vbe ekọti. Areva. Ni khuẹ fua. Ọni ma tua gbe. Wa ya tua gbe, eh? Ọmwa ne uwa ya khu fua ikpe yẹn ma, eh? Ọ ke ya mu okhuo vbe ye, e kafi ba ya wan yo, e kafi ba. Ọ mian mian, de nọ ni tua gbe, a ju gbe ni eto ni. Ọmwa ne uwa khu fua, ne u divorce. Wẹ ne u khuẹ fua ne u divorce, you understand? Because iran ma deserve ikpe iran ma, you understand? Abi ni, ni nọ ẹ, ne u ya sunu ẹ. Je nu nọ, wa gu nọ, ọhọ ne u ye vbe nọ khian to, because ikpe iran ma iran to ghe ya. So no need ne wa ya nọ ẹ, you understand I tama wẹ na. So no need, wa i nọ ẹ ba. My sister, wẹ ne I a tama wẹ na. Try ne u khuẹ fua ne u divorce ẹe, emwi a khama wẹ na, ne u danmwehọ yọ, because ọ si ọmwa tama wẹ gha kọ ọmwa wu ya. You understand I tama wẹ na. Ẹvbo na na je na, I ghi yọ ọmọ, a wa rriọ ẹe, because wẹ ma rẹn the level ne ọ rrọọ, emwi hia ma wẹ na. I ghi yọ ọmọ ni, uwẹ na wa mwẹ ọmọ eva na, igho ni ẹhia a pay nẹ iwẹ eva kẹkẹ vbe uwẹ, a vbiẹ, you understand? Ọdafẹn uwẹ gha miẹn igho ẹdẹ na khuẹ, ọ wẹ ghi rẹn wa fi werriẹ, a na miẹn igho ya wẹ hin ma bule vbe owa. Otẹ emọ ne ọ rre mẹ i vbe mu o na, de iran copy ẹre vbe otọ dia fada? Wẹ ma rẹn ne imẹ ta na, de nẹ fada. De te iran ya wu, iran i ti copy a. Abọ uwẹ mwẹ wan, de te iran ya wu fua, iran i ti copy a. Emọ ne ọ rre ẹre problem, emọ ne ọ rre ọni wẹ iran rhie ghi yọ ọmọ vbe emwa na. Wẹ understand ni tama wẹ na. Ne ọ wu ma ghi je, ne ọ wu, ọ ma ghi je emọ ne ọ si ẹre ye otọ. De te iran ye rre, iran ghẹ gha wu, abọ u ma rẹn. Anẹ ma wẹ ne u ho ẹre, iran, ẹghẹ emwi iran na vbe khuẹ, ya do rhie wẹ a rrie ọghe government ekẹn ne a ya register. Ne u ke emwi iran na wa process ẹre na, wẹ understand ni tama wẹ na. Anyway, a tama ọdafẹn wẹ, wa do ya mwẹ ya gbe love wọ ẹn. Anything u ru, any plan u wa plan from now, ẹ de tama ẹn, ọ i gha rọ uwu ẹfua ne wa vbe ghi rrọọ, you understand, gbe ya kpọ vbe ore. Ne ọ sẹ sẹ a miẹn vbe ukpọn, ne u ma rẹn nuẹn na. Mẹ ne ọ sẹ, ọmwa ne uwa yi gbe ni mẹ vbe na na, mẹ ne ọ sẹ, mẹ ne ọ la ọriọn, ah, te uwa wọ mẹ. My sister, ẹgia petition ya gbuẹ, ẹ o hẹ, ọdafẹn uwẹ ye wa rrie vbe khian, ye wa ru dadu vbe khian vbe, ẹgia petition ya gbuẹ, you understand? A i ghi mu emwi ọkpa yan vbe ẹghẹ na, izabọ a mu ẹre, ọ khua gbugbu fua, a mu fua. Odẹ ma gie a la la ẹre wẹ rre egbe, ma understand ni tama wẹ na. Try ne u mu egbe vbe akhuẹ ne make na gie ma wọn. Tiosa! Tiosa! E nonsense ne u do vbe ẹdẹrriọ, ne u do vbe nọdẹ, ma ọ nọdẹ gbe ne I fitẹ gbe ẹre. And igho ni ye video mwẹ, igho mwẹ ma miẹn. Ayọn ni viẹ ye boot, ma miẹn na wo viẹ nene. Tiosa, viẹ ayọn mwẹ vbe igho mwẹ ne u viẹ uwu imọto mwẹ mẹ. Na ra vbe ẹgbẹ, mama. U ju jẹ mẹ rria. Imẹ mu imọto ne uwẹ kpe a. Ọni ma ka mẹ, Tiosa mu imọto na nọ kpe, obọ ẹre na vbe mu imọto. Yan viẹ emwi ne ọ rre, Tiosa, viẹ emwi ne ọ rre uwu imọto mwẹ mẹ. Wẹ ma da ma da, ma wa gba fi ẹre ne imọto, a tu gha rro, oke mu ẹkpa vbe ẹdẹrriọ. Ayọn ne ọ rre bu, ọ wu bu ẹre. Viẹ ayọn mwẹ keke vbe igho mwẹ mẹ, if not, I ya gha mẹ ne ọ yan ima na. Ye ya report mwẹ ma uni mwẹ ne uwa ya, ye ya rhie court mwẹ. Ọ wu uwa ya, ẹ yan ọkpa nọ a. Viẹ, uwa gha ẹghẹ ọtẹn uwa nọ, a tu uwa ọtẹn nọ. Yes. But ne ọmwa na rhie igho mwẹ mẹ, ọmwa na rhie viẹ ayọn mwẹ mẹ. I ya arrest ẹre. Ẹhẹn. And I ya arrest ẹre, go where I wish. Ẹhẹn, u arrest ẹre. I tama wẹ nẹ. Arrest ẹre. Before I na ke fo, ayọn mwẹ vbe igho mwẹ. Ọ ni tama wẹ na. Madam, take it easy. Police involved in it. Police involved in it. Yeah, look, bro. Now, when you go, now, you need for quiet, yeah. I mu a, I mu a. Ena ti o lapa. Ọvbẹghe ne ọ ma marry. Ọ ke mu ne police gbe aha. Wa mẹ ni, wa mẹ ni, wa mẹ. Tiẹ yan wa tọn wẹ lele station na rẹ do na, wa mu ne police ọkpa nẹ. Ọ ma mu ne police mwẹ na fua. O wa mu ne police nẹ, ye wa mu wa fua. Ọjẹ, ọjẹ black and black. Ọ ya wẹ ya gie sẹ, ya khian rẹ do na. Uwa eva u gbe wa ne uwẹ ma ta, wa mẹ no se talent yọ e. Wẹ nọ ke ya o tama. U no. Umie gha nọ rrie. O, you. Umie gha nọ rrie. De gha na la vbe nian. Ya vbe ya la nian. Phone me, sir. Ya vbe ya la nian. Yes. Mo. Okay. What about Omi, I lock. Bisa. Ya neba. Maybe le because you. Ida. Ya go get a bibi, ya go dey right. One of the, again, wa o gbe, o wa post ni ma ko yo, yo so na mu na. Very just. Just. Yeah, he just police. Wa mu. Ọdiọn. Ọdiọn. Uwẹ wa ya win 2 million. Uwẹ wa scarce. Tu kpọkọ. Ma wa do ya gbe wa ti ma. Na ma wẹ no, what are we friends for? Yeah, that's what we are, mi bro, weekend. Okay, weekend, I do ya gbe na. Weekend, yeah, but here, woman, wa mu ẹzọ rre. Epa de. Baba, wẹ na ma wẹ. You are fake na, you are fake na, balo. Mẹ mẹ etu ẹ. Wẹ zua, ọ ma bi ma. Ẹdọ gbọmọ, ẹdọ gbọmọ wa ya mọ. Ya, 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 de ko de mẹ, ya, ya, de lu wa ko, ko wa u ga ga gbe. Ẹ, ile ikere o. Wẹ, igbadun na. Ijẹ tu wẹ fi ẹ. Hello. How far? Ah, what's up, man? No, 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 no. Take it easy, take it easy, mọ. Hey, Ivie. No. You know that I love you. Ọ vbe mẹ wẹ khin na? Yeah, we are in this together, okay? Ọ ma de ọ ri ka serious. Here the situation get worse, don't worry. I do do wa me no lo. Do I stay came? Iye ti suẹn ayọ. Na wẹ ọkpa rre na jẹ, iye ti suẹn ayọ. Mọ, ẹ ghi viẹ mọ. I love you. Iwẹ mwẹ wẹ, vbe na gele iwẹ mwẹ ọmwa. Mọ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ. Wa viọ ọmwa ne ẹmwẹ zobọ ire mwa, ẹo, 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 ẹo. Mọ, okay. Wa ẹkun mọ. Because ya ghi kpa rre unu na, mọ, wa take it easy, mọ, later. So, ya ti wẹ wo ye, mọ, wẹ a ne break unu na. Okay, tu ẹ, tu ẹ, a o mẹ a vbiẹ. Tu ẹ, a o mẹ a, ya emi ya nu a ta vbe fo. Bia o. Ọ wa fo na, finish. That way me. Ọ wa fo na. Ọ fo na vbe rriọ. Ọ ete nọ vbe. Why you there? What me, why you make, what the fuck you want? What problem you were? Dọmọ nu gugu ọmọ agbẹrẹ owo nu mu yo e. What? No, what fuck, no, what fuck you want? Umẹ na ki ma gbe ama ye wọ hu, ọ na ekeni hia gbe wọ hu na. Uwẹ wa gugu a? Ọni wa na khin. What does it look like? Wọ ho wa wẹ? E boss ukpọn na khin na. Go and come on, e boss ukpọn na khin na. Ebe na, e boss e pa sẹ nẹ, egbe wọ mwẹ na, tired of you. Iye, how mudia? We are tired. Uwa la uwa. Mudia, mudia. What of where? You understand? What is your problem? Uwa la, uwa mu e boss mẹ ladian. Ne imẹ kpa nuẹ vbe owa. This guy need a gospel. Mudia, eh? Are you okay? Yeah. Imẹ he wẹ. Vbe do wa na. Ne imẹ kpa nuẹ. Mudia. Ukwebe, okay? Let me tell you something. Wẹ ne oke dere ne owa, wẹ ne oke dere, ọ ma kan mẹ. What I know is, take your things and leave the house for me. Egbe wọ mwẹ nẹ. Iye ti continue wọ wa na. No, I'm tired. Vbe wẹ ne u kpa, ọmọ ne u mu yo ẹre ni, wẹ ne u ya stay kẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ, I'm tired of you. Ne imẹ kpa nuẹ vbe owa? Ọ bi mẹ. Kpa yo wa nẹ rre. Ne imẹ kpa nuẹ vbe owa. Ye o, mudia, mudia o. E o, dede, u mẹ je wẹ. Dede do aye, ọ bia kpa nọ ko wa, bia ko kpa nọ bia wa. U wa na wa viẹ na, ne imẹ kpa nuẹ vbe owa, wo wi mẹ. Gọni ha mọ, u wẹ gualẹ mẹ. U wẹ gualẹ mẹ, tu wẹ mẹ ti ọgbalegbe nu, abi e gha ho na jo, e gha ho na jo ẹ. Mudia, okay, ọ ni wẹ ya ọkọ, ọgbalegbe. Rhunmwuda ọgbalegbe rhie ẹtin, wa ni wẹ ya ọkọ. No problem. Wẹ, bẹti wẹ ye wẹ rre. Asọn emwi winna. Avọ igba ọgọmọ wa, wa la, wa viọ boss mẹ, ne imẹ kpa nuẹ vbe owa mẹ. Ne imẹ kpa vbe owa mẹ, owa mẹ, ne imẹ kpa nuẹ vbọ. Hey, Jimmy. Problem, okay? I will go. I will leave, okay? Wa wẹ ne I kpa, ya kpa mọ. But ọkpa ẹre ọ ni tama wẹ. Ebe na, I sign ẹre. E boss na, mu mọ, no problem. I will go, but one thing is for sure, you will hear from my lawyer, okay? Ẹgbẹti na, keke vbe ya mọ ọrọ, tu aviọ, viẹ ya khian. Mọ, viẹ ya khian, ya kpa. Go, I don't care. Ma ya koko vbe nẹ o. A khian kpa, I dey well, take your bag. Take everything. Don't hear from your lawyer. I don't care if you have lawyer or not. Come and sign this paper, eh, one, eh. Awọ rhia wa do, kere vbọ o, awọ gbo wa do, kere vbọ o. Avbe imẹ gbe mwẹ oye vbe nẹ. Awọ rhia wa do. Ọ na wo khin ya mẹ yo. Ọ khin ya mẹ yo. Emwi na wa vbe ta dee. Iye. Vbọ sunu? Ọgọ mi mẹ. Wo kpa vbe, wo kpa wa gu egbe guan. Ime. Ọ na sẹ ne imẹ kpa na gu egbe mwẹ guan. Efomo ne ovbi mwẹ nọ. Ovbi yu ẹ. Ọdafẹn kọli mwẹ, wọ khu ẹre ye owa rre. Iye. You understand? Sister Efomo kọ dẹ yin owa rre. Wẹ ọdafẹn ẹn, I kọlọ imẹ vbe phone si, erriọ ghi sẹ, ọ gba, gba, gba vbe phone, ma wo nọ rhie ọ mẹ ta yi ye, ye gẹnẹgẹnẹ. Ọ va mu mwẹ vbe phone, ma vbe rhie ọ mẹ ta ẹmwẹ ọkpa gẹnẹgẹnẹ. Sister Efomo, ọtẹn mwẹ nọ. Ehọ ne imẹ ya rẹn ọnọna wẹẹ Sister Efomo kọ ọdafẹn yin owa rre, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ, emwa ma wẹ ọmwa vbene ọ ru ẹvbo re. Iye na wo, correct, wo vbene u ya gu uwu ẹgun aye. Amen. There is no way, a miẹn ọkpa ne ọ ru ẹvbo ne ọ khian ta wẹẹ Sister Efomo ma rhie abe. No way. Abi ọ ma biẹ kọ. Sister Efomo, edede ma, no matter emwi ne ọ da ru, no matter emwi ne ọdafẹn Sister Efomo ru, ọ ma suppose ne Sister Efomo kọ yin owa rre. Kaka, kaka. Ekene mẹ te rhie, ma ghi yọ. I vbe mu phone ye owa, ọ gha vbe zẹ ẹkpẹ na gẹnẹ rere a vbe ya rhie otọ, wẹ gbe vbe tie ẹre. Iye, owo ẹnọ, imẹ mu a rhie inu hẹ ya gu ẹguan. But the only thing I will say right now, call Sister Efomo, advice ẹre, ne ọ tama ne ọ rinmwian ọdafẹn, ne ọdafẹn de gbe la die owa, ne ọdafẹn de lẹgbẹ, do lẹgbẹ a die owa, because ihọ ne ọ ru nọ na, ne ọ khian deba Sister Efomo ẹrọ. Ẹrọ, owo ẹnọ. Iye na wo wo. Ẹ ghi ta lọ. Ne Efomo, mẹ je na, se nu wo kpa na wa gbe ne Efomo je na. I gha miẹn otọ re. I gha miẹn otọ nọ je na, ma i gha wọ ẹnu. I ma ya, i gha wọ ẹnu gẹnẹgẹnẹ. Ẹ ye mẹ, ba mẹ miẹn vbe gbe dẹ. Ọ ka na ya mẹ yo. Agbọn wẹ na gbọn do a gie mẹ. Wo, o ye kọ ọdafẹn ẹfua ni wa. Yesu. Dọmọ sa. Iso wa na kota. A na khama ẹwu so bọ. Bọ wo onu miẹn ọmwẹ. Ẹ ma ta mi. Ihighẹ, egbe vbene uwẹ rhie owẹ yan wẹ gha die ọghomwẹ nii, ne ọ khẹke ne I do miẹn ọ, ne I miẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ sẹ. Efomo nọ o. Efomo. Efomo te do talẹ ẹmwẹ ma wẹ, igho vbuẹ. Te ẹi ghi rri evbare gu a, ọmwẹ mwẹ kpa ne ọ wu nẹ. Ẹdẹdẹ ighẹ evbare, ẹdẹdẹ ighẹ evbare ighẹ, ọ wu tu mwẹ gha isa kakabọ, ena i ghi gu ẹtuẹ. Erriọ nọ. Ẹ i na bu wẹ aderha mwẹ. Ọdafẹn Efọmọ. Ọ kọli mwẹ. Ọ wẹ mwẹ Efọmọ gu irẹn khọn vbe owa o. Ighẹ ọ gu irẹn khọn ghe enene ẹzọ ghẹ ne kherhe. I ghi vbe werriegbe họn, werriegbe vbe call mwẹ, ọ wẹ irẹn wa gu mwẹ guan na, irẹn i ghi rre owa. Ighẹ Efọmọ wa khu irẹn hin owa rre. Ẹ na wẹ ne I do khama wẹ, zẹ vbe ọtiẹn ra, wa vbe yan ọmọ, orhunmwu ọkpa biẹ ọmọ. Efọmọ khua owa ẹvbo owa. Ọ wa khu ọdafẹn, wẹ irẹn i ghi rre owa vbe na, wa guan na, wẹ irẹn i ghi rre owa. Efọmọ na, vbọ mu yan ẹre? Ọ ghe okhuo mwẹ tivẹ wẹ bo, ẹyin ọnii ẹdẹ na. I ma rẹn o. Ọ na dobọ ọmọ emwi na, owa ẹre wẹ Efọmọ ma zẹ ne ọ ya ye ekhue. Ọ ma na ye ye. Ọ gha, ọdọ ne ọ ye gbe owiẹ ẹmwẹ, ọ gha ye obọ fua fua. Okiekie gha rre, ọ gbe ima rẹn. Okay. Ọnii na gha ọka o. Ne ukpọ gie eva, ọ gha ọmwa ọjọ ike. Wa gha mẹ kene awọ ẹre ye. A gha miẹn otọ ẹre. Otọ a miẹn nọ nẹ. Ẹmwata nọ, ọ ya mwẹ bu wẹ. Ye, mẹ gha vbe tie ẹre. Ya tie ẹre, ni vbe guẹ guan. Ọ gua dun vbe Efọmọ dun vbe ọdọ, ma gua dun vbe dun vbe otọ kan. Ma wọ mwẹ o, ma ni kiri. Yọ ẹ. Ibi ẹkẹ ma wẹ ẹwẹ na wa wu ye mwẹ, kemikemi na wa rre ruẹ, ọ kẹkẹ ne ọ ye rre wa wu ye, ẹ i nọ. Ẹmwata nọ. Tale mẹ rọ, kọdure. Iran baba wẹ. Wẹ rẹ na khian tọn fua ẹre na gẹruru. Wẹ se, wẹ se ra mẹ, ẹ na wẹ ni do khama wẹ. Iran nẹ. Wẹ se. Koyọ. Wẹ se, baba. Tale mẹ rọ. Wẹ se. Ya gbẹ guan. Uyi o. So, Efọmọ gele wa wọ na. Ẹ wa o, sokpan mẹ ma yayi. Ẹn? Ogie mwẹ, ogie mwẹ ami. Ẹ o, wọ mobọ wa yan uhunmwu dia ẹre, wọ wa wo yẹn miẹn. Mẹ ra? Ita wẹ. Uwẹ wa ta na. Hey, ọ sẹ, ọ sẹ a miẹn vbe ukpọn. Ọmọ vbe ọ ya ẹtin agba ọghe mọ ẹ, e ji iwinna ẹre ya na. Nọ mwẹ. Ee, ne do nọ miẹn wẹ ọta na ma nọ wẹ, ọ do a zuru, ko vbe imẹ ye ma tẹmwẹ, ma tẹmwẹ nẹ, wẹ nọ mwẹ vbe egbe. Ee, Uyi, wẹ gele ya ghẹ. Ọmọ, ta ota wẹ ne mẹ na? Te ghi mẹ ya ghẹ. Wẹ, no, wẹ mẹ vbe hẹn mẹ. Te ghi mẹ ya duọ ni. Ai, siẹn mẹ nọ ma, siẹn mẹ nọ ma gbe vbe, ko, e mẹ wẹ mo ni mu ye ku pa ye siẹn mẹ na. Ye siẹn mẹ nọ ma ni mu ye ke. Aba ibiẹka na ni wa hẹ yu ẹre vbe ukpo na. Wa fi kebe, fi kebe. Ai, hẹn din ya fi ghe yu a o. De, ni ga, boss ga. Ọkpa la wa vbọ. Ọmọ, gẹ, I ma ya gẹ. Wọn, I ma ya gẹ. Wa si do, de mi a do ni ya do ni. Hey, trust wẹ sha, ne no setting. Ini mẹ yo vbọ wẹ, ọ khẹke ne Efọmọ zẹ gẹ realize nọ una. Ẹ do mi amẹ gbe ra guy. Uda ghẹ, ye mẹ to ẹ, uda wa mẹ ala, ya hu na rẹ nẹ. Ya de wa, you know, my brother. You understand? Ọmọ, ọ gha rherhe realize, it's better for her. Rhunmwuda vbe imẹ ye, imẹ ye vbe ẹwe na dee, ighẹ wa fian, I gha kpa, I dee. Ma tẹ mwẹ, mẹ orhiọn sotọ. Emọ ni ọkpa mẹ wa tọn ẹvbọ. Mẹ orhiọn sotọ, my brother, mẹ orhiọn sotọ, ghẹ na la owa. My brother, ẹghẹ ya wa dugbe ra nẹ. Ah, ne a rhie emwi ye ẹko. Ẹnu a rhie emwi ye ẹko, ya ni nasa ye gbe sa. Baba. Uwa rrie. As usual things. Ima wa vbe lẹga the premises. Ma lẹga the premises. Wa vbe ya ke ukpẹrẹ vbe ovẹn. As usual things. Dem know as usual things. As usual things. Ọni vbe ma wẹ as usual things. Emẹ ni ma ka ru ẹre ni. Yes. As usual things. Eri wa kẹ wa gbọgọlọbọ wa lele ẹvbo na ya kẹ. Wa vbe zẹ owẹ, wa gha ru ẹmwẹ na. Ha? Vbene uwa kpọlọ sẹ na, wa ma rẹn wẹ ọ khẹke ne uwa mu emwi ọkpa vbe obọ gha ru zẹ vbe iwinna ne uwa ru ọre. Ọ bọ wọ yi, wẹ tama ma ru iwinna. Ẹhẹn. Mọ tama uwa. Mọ tama uwa ne uwa ru iwinna. Erọmọ, erọmọ, tama ma ru iwinna. Wa bẹghe uwa ore. Vbene uwa eva kpọlọ sẹ na, wa ma ghe gilẹ wa ẹkhin. Wa na gha gilẹ, mẹ ye mu uwa ne ukerha. Mọ gha ka mu wa nu wa wẹ mu na. A ma sẹ nọ wẹ mu na, uwe nọ ya wẹ mu na. A ma sẹ nọ rrie school na, uwe nọ rrie school na. Ọ sẹ ma na ko mu dia wẹ, ọ sẹ ghe nu khian ta ima nọ ye 40 years. Uwe sẹ wa na ja ka vbe wa ke as a girlfriend. Ah, abi gi ọni ma wan. Ah. Ọma, ghe ọmọ kiri ya kọ wa sẹ wa na. Wa vara. Iya mu ja sẹ kene kọ mẹ ro nẹ, ikulu wa yo na re. Ah, ebe passengers ya la ko. Baba na. Dene baba na. Passengers na. Dene wẹ wẹ. Ana ko ma fua. Ya ye palo wẹ ba ni aga ni. Baba bi na mo to aga ni le ba ni. Egbe life ni wẹ o ni ma ni. Ẹghẹ mwẹ, mẹ sẹtin bọ, wa wẹ wo. Mẹ vbe gbọ na. Osalobua wa vbe wẹ. Mẹ na asu sẹ, ẹ ria mi go vbe ghẹ na. A yi stress egbe ma gbe. Osalobua wa vbe wẹ ba na, egedege ma bọ. Ro wo sẹgẹ. Wẹ, wa gbe kẹ ya begerege. Ani sẹ, ani sẹ. Ah, ite wa bọ. Baba, uwe na le la nya wo wa gbọn, uwe na ti Ana le ẹpọ. Ba tu wẹ, wẹ ghi ba. Bọ wẹ. Bọ wẹ, nzẹ o mẹ mẹ. Ma mẹ yo bọ ni ma je, ma mẹ yo bọ ni ma je. Hey, ibata wẹ ọdi odọ. Mẹ ya mu bata rẹ wo. Ma mẹ yo bọ ni ma je, ma mẹ yo bọ ni ma je. Ibata ima ya rie, ẹwu ima ya rie vbe gbo. Ibata sina kpa ọgwẹ vbe ya Wa gba bẹ vbe. Wa, oji, je ko da mu na, na mi igho nu ya dẹ ẹwu. Mo so na gu ma jọ. De, me ata ma we, nu na gu ma kpa wa na de. Abi ne pa ni do a jẹ jọ kpa ya bi. Me a go no hia gu, no hia gu ya gbele ya. Wa ju pa pe record. Wa ju pa pe record. Baba, ọgbẹn so ma na via pe record we fi wu. Wẹ gbe yọ. Ọ ta ye yo yi, o ge ye ro. U je o mi akaba ma. U je o mi akaba ma. Akia. Agba de, we ri o. Gba, gba, gba so nya. Eh, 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 je o, akaba ma. Ho, fi gun, okay, papa stop it, dey for you. Three, three, three. Ẹ jọ gua pe. Ẹ jọ gua pe. Urere hi, urere, urere ya wẹ wuna gbe. Ọ sẹ una rere fashion na. Ima only ma ka say like age wẹ nẹ, ima ke sun awẹ wuna so that my rere fashion. Yes, na. A ri emwi ne bi o. Baba gbọn, baba gbọn, wẹ nia. Wa ma bi wẹ ke okhuo ni. Okhuo ni nọ gha rre 50, 50 years. I beg. Awe pastor ghi ye wẹ ni hẹ to ghe. Awe pastor ghi ye wẹ ni hẹ to ghe. Inu ukpo ye na wẹ 50, 50 years, and 55 years. Ẹghẹ government ya retire ọmwa. Ọ ghi rre 5 years, ne ya so iwinna, government na retire ya. Agba bẹ yo wa gbọn. Reformer o. Afa na. Emwi a je na. Yes. Oh, de gbe ra we. Ọga khin, u gele khuẹ ima ni fua, wa yi a kakabọ, vbene imẹ, ẹko gha sọn mwẹ ọyẹn, vbene imẹ wa yan usi. U gele wa yi a, erriọ obọ ya gbe, erriọ uwẹ ya gbe. U ma understand, because a zuọ lele okpia kpa, iran ima, you understand? Kọ. Enu khama mwẹ, ẹ i ye ru. Vbene uwa wẹ ni, I wẹ te ku uwa si mẹ ọyẹn, uwa wẹ sẹ, de emwa so ne iran zuọ lele okpia kpa, eba iran zuọ lele okpia kpa. Iran ima, ọ ghi mẹ ni ọ, wa mwẹ egbe vbe mu fua ye otọ, because ẹ lọghọ. You understand? Iran kpọ vbe ore. Ne ọ sẹ, a miẹn vbe ukpọn sẹ mwẹ, you understand? Kọ, kọ. Emwi ọkpa vbo, uzale eva wa je na ne I ya rre owa, ne I ya gba ọghe mẹ owa, I ma je iwinna. Ẹ worry, wẹ ne a ru. Akhuẹ, mẹ a do tota ke ivbi uwẹ vbe owa. So mẹ tota ke iran vbe owa, then wẹ kpa rrie iwinna. Since ode for wẹ a close vbe iwinna, mẹ a gba ọghe iran. You understand? But ọdafẹn wẹ I wo. Ọ gha dafẹn mẹ wẹ de gboko, because ọdafẹn mẹ ni, ode ẹghẹ owiẹ fi oyin vbe ya je iwinna, do tiẹn iran la owa vbe asọn. So iran ke so owa ni, wẹ vbe rre ne mẹ vbe so owa ni, ọni ede problem. You understand? Ọni edobọ ẹdẹ rẹ dẹ wẹ de gbokhuo ni. Ọni wẹ hiẹn vbe a mu wo. Ẹ gbokhuo, iẹn wẹ. Ọsẹ ma tama ma kọma, wẹ must do wẹ pi wẹ ko ke iwu ẹvbo wa. Ẹ ti kọ, ẹ ti kọ ni. Kọ, wẹ wa mose. Mose kakabọ. Wẹ wa kwa sọdọ fu wẹ, wẹ wa mose. Kọ. Ah, ti wẹ nọ. Kọ. Emwi a je na, ma na later na, ya ru ẹse, dọ kọ pa mo dọ. Ma wẹ sẹ. Bye bye, ciao. Bye, ciao. Ciao, mu de, bye bye. Ọti, ọti. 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 Ọ sunu. Bọbi. Ẹnu ba mi ma gba si ugba. Ugba wa si ugba, mẹ ma gba duro ki ẹ, ilana kan ni. Lawo, lori igho mani mọ. Ah. Igho na, imọ wa gwa. Ọdiọn. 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 Ma kọ wa nọ kua. Vbene kọ de sẹ vbe nodẹ. Vbene ye vbene ọtọ ya rhie nọ bẹrriẹ rhie, rhie nọ bẹrriẹ rhie. Wo he ta ima wẹ rhie igho ni ma wo wẹ. De igho nọ, ẹ ti mi ave aghọghọ de igho, de mi igho, ọ tẹ mẹ gha khama iye mwẹ. Ẹ mi igho ne uwa mọ ni fa ọdọ de. Wo isun nọ. Ẹ bọ wẹ nọ ta nọ lahọ. Ọtẹn mwẹ nokhuo nọ, ọ khama iye mwẹ wẹ, gbe ọdafẹn wẹ nẹ wẹ. I dẹ va sa wẹ nẹ. Iran vbe ghi sẹ kokpa. Ne ọ wegbe sẹ vbe, wẹ vbe filo, ọdafẹn hẹ kua nẹ, wẹ nọ get that nọ khian odọ. Just like that. Ah. Igbo wa sunu sẹ vberriọ nẹ. Mẹ ma yo, emwi ne ọtẹn mwẹ khama ima nọ, ọ wẹ ọdafẹn ni, ọ wa wa nọ, ọ wẹ ọ rhie agbe. Ye kọ ni ọwọ vbe zọ vbe ore khian rrie okhuo vbe a die owa. Ẹ, a tẹmwẹ wẹ ohu nẹ mu irẹn na bu iran vbe court, iran vbe bu nẹ mu kpa ya họn emwi iran khin. Ọ ghi. Ina kha miẹn wẹ gbẹ wẹ nẹ, ne iran sign ebe ne iran na sign divorce paper ne iran ya khuẹ fua. But just that. But Ọdiọn, ọ tun gha ru vberriọ nian. Ah. Ọtuẹn gha ru vberriọ nian. Ah, ah. Just that. Ẹmwẹ ka vbe rẹn ọ sẹ vberriọ wẹ okpia ọ filo emwi okhuo kua vbe owa, okhuo filo emwi okpia kua. Vbe dia ni khian, ẹmwẹ egbe vbe okhuo mẹ tiẹn, vbe bo. Vbe orhirhi a ye, tama ọtuẹn ne ọ ya tie ẹre rre egbe, rhunmwuda yọ khian lose. Yọ khian wa loss rhunmwuda vbene irẹn wa ye ni nian, okhuo irẹn hiẹn born before nẹ. Okpia vbene irẹn, okpia ni wa ye nẹ, irẹn wa khuokhua nẹ, okpia ni wa ti miẹn o, a virgin vbe marry vbe. Kakabọ, kaka te iran wa kpọ. Moreover, okpia vbe ye right to marry 10 wife, 20 wife. Yes, na, ikhuo bun sẹ okpia nian. Ẹ nọ, vbe mi here wa, ọ ma, ne ọ ghẹ ma fo nian, vbene ọ ya rri ọni la, vbene ọ ye la wa. Ija. Ẹ, ma ta gele wa ta, ma ta ta, ma ta ta. Vbene ọ wa tie ẹre rre egbe. Lucky, wẹ rre egbe. Okpia ma easy. Lucky, wẹ na wa vbe ye egbe ba ẹmwẹ dan nẹ, Jesus. Gu mwẹ tama wẹ ẹmwẹ dan. A mobọ miẹn ọdọ vberriọ, boyfriend a miẹn. A mobọ ọdọ ma easy vberriọ, irẹn hiẹn born before nẹ vbe na wa guan na. Yes, na. Ẹko ye bẹbẹbẹ. Ẹhẹ, ọ ma gua take care of ẹko ni se ba na. A wọ ukpa hẹrẹ a wọ biẹ nẹ. A married man hin gha come for. Ah, you understand. Vbene ọdafọn tuẹn ni jọ wa tie marry vbe ji vbe na. So, tama nọ wẹ rre egbe. Ah. No wahala. Ihọn ne wa wẹ sẹ. Nu te ma gbọn unu wẹ, emwi ne ọdafọn tẹmwẹ ni, e plan ọ tẹmwẹ ne ọ ya rhie okhuo vbene wẹ, ẹ ma, ne a gualọ vbene a ya guẹguẹ ne ọ kere vbọ, wa ta wẹ ọtẹn. De ne ẹ ma, wẹ to bu ẹre wa na, wẹ ma no girlfriend ne wẹ mẹ. Ẹ tọ. Wẹ ma no girlfriend ne wẹ mẹ, for committing or right how? Girlfriend vbe wife a ta na. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹ nọ, ọ wẹ girlfriend na na miẹn e wife. Ọ wẹ girlfriend na na miẹn wife. Ọ ma wa wẹ sẹ ihọn ni, to gbẹdọ. Wẹ gbẹn na ye, eri wẹ ọba vbe ye. Afa. Ino afa. Wẹ dẹ, u miẹn ni small thing ye mẹ wa na. Uwẹ yin ehọ ne imẹ ta sin na. Uwẹ eva yin ehọ ne imẹ ta sin wẹ, ne ọ rhie igho rre, a wọ okhuo ọdafọn fua na. Ọdafọn ẹre ni na, yọn te wa wẹ bọ, ebọ, yọn te gọ tẹmwẹ dọmọ yi nian. Ama ima ne ọ gbẹdẹ ọmọ yi na, ne ọ yi winna odọ. Ẹ, deghẹ ọ nọ gbalọ ọmọ yi eke na, ye ọzọ nian, ni ma ma ta nian. Ọ je red light. Ebo, ebo kue gbo, ẹ bu ni mẹ ta, ni ọmọ yi eke. Ọ je red light. Mẹ ma to ni mẹ do nọ wẹ, wẹ dẹ Lucky nọ vbe taba wẹ na do nọ wẹ. Dẹ Lucky na do nọ wẹ. Koi. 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 Ọ si wa ne uwa do miẹn, ẹre uwa. Ẹre ma, uwa. A ye ma wa, ma vbe wọ diọn rẹ uwa. Bọ uwẹ ma wa do ye. Mẹ wa do miẹn. Wẹ to bu wẹ ma wa do miẹn. Iya ye mi ya ma. Kakabọ. Ẹ ma. Ẹ ma. Ẹo. Ọ ghẹ nọ ghe wa sunu. Ẹ ma wa do miẹn wẹ. Da, ọ bu gbe tian o. Ma sa na. Uyinmwẹ dan. Uyinmwẹ a to si ne uwẹ ghẹ fọ mọ uyinmwẹ obo dọ ni. Ẹre ọ ma wẹ. Ma sa, do wọ vbe rhie obọ yọ ye ke u kere vbọ. Ha? Mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ a wẹ fọ mọ, ọ wa khu ọdafọn ẹn fua vbe owa. Erriọ ọmwa wẹ mẹ, okhuo, okhuo, okpia fua vbe owa, bi okpia okhuo, okhuo fua vbe owa. Okhuo nọ rhie ke yọ. Iya. Ẹ vbe a wẹ mẹ, wẹ vbe a bu ọdẹ, ẹ nọ mọ wa rhie uyinmwẹ dan ni Nigeria. Te gungun vbe guan. Ah, ọ keke ni tama ẹn. Ẹ ri Ẹdo ya yin, ọ ni yin Ẹdo. Ah, egbe na nọ ghẹ wẹ ma, wẹ ọkpa bi jọ ọkpa gbe yọ. U vbe rhie ọni. Lare o. Ọ da fẹ fọmọ gho ne ovbi mẹ ne ọ khu fua vbe owa re. Ovbi yuẹ na, ọtuẹn nọ ẹgbẹ wẹ na. Ah, wa o. Vọ kan mwẹ kan, ọ ni gha ọtẹn mẹ. I ke gbe ne okhuo wa, I ka wa gbe wa tobọ, rhunmwuda mẹ, I la lọkọ. Hey! A zuọ vbe gbe ima, a zuọ vbe gbe ima. Osanobua wa ghe o. Eo. Ọna tama ọdiọn nọ mwẹ. Ọna wa tama ọdiọn wa wẹ ọse ne ọ viọ khian na, avbe ọse ne ọ ma ru ne ọ ma kha ne ọ hẹ khian vbe ọdiọn. Ọ wẹ irẹn rhie. Ọ wẹ best friend ọse ne ọ ma sẹ ghẹ wa. Lare ọna uwẹ na miẹn wẹ, wẹ wa rhie anu ruẹ ọna. Mẹ te wẹ ọtuẹn, ọtuẹn nọ ghẹ ọdafẹn, orhuanmwẹ ni ghe ọtuẹn nọ ra, wa ghẹ gbe ọkpa wa kere. Ne uwẹ na deba ẹre, te ọ kẹkẹ na miẹn wẹ ẹfọmọ ne ovbi mẹ, obọ ọghe ọ si wẹ vbe ọdiọn kẹkẹ ne uwẹ deba. Mẹ gha gbe ba mwẹ vbe ọta ni ta. Iyẹn sokpan, ya wu ẹ, yọn kun igbe rrie. Ẹ? Mẹ wa miẹn sẹ rhie wẹ, wẹ ni jẹ vbe uwa, ọ wa kankan se vbe dia. Hey! Gun ẹ guan. Ah, ah. Obọ ẹkan ya khu, ẹ ya khu, ẹ khu, ẹ bu ẹni fua, wa obọ ẹkan, kẹ ẹbo ke ya fẹ, wa khu re ya fẹ. Mama, fi obọ vbe ọba dan. Ah. Lare. I họn nẹ o. Iyẹn wẹ ọmọ ekene a rẹ di yọ ọdiọn sẹ, ọ wẹ wa do rhie vbe a re, wa vbe suẹn nẹ, u ma gu mwẹ miẹn, ọ na khuema. Du ma ikọ bun a, wẹ miẹn wẹ mẹ gu yọ ọdiọn bun a, de wẹ ne u ma like, wẹ ta imẹ wẹ, shut up, ọ nu ya tama. Unu Ẹdo ya kpeta wẹ, a ya tama ọmọ nọ, a ya tama ọmọ nọ, wan ọkpa wẹ wẹ, vbene mẹ gha tama wẹ. Wẹ, wẹ. Mẹ, ẹ ti mẹ te tu wẹ asọn, e sọ akun mi. Wẹ vbene ọ na wa sunu na, ẹ. Ọdiọn wa de vbe na, wa mu igbe na de, vbene a ya lẹsẹ wẹ. Ọdiọn gbe sha, ọdiọn gbe mẹ, iwa, ọ iwa, bua. Iwa ru koro, uzuọ, ọdiọn gbe mẹ. Arowa. Ani mi o. Oi. Ei, mo. Kọ vbe mẹ. Oi. Eh, ọmọ nọ mose. Ọ ye. Oi, se. Iye la ọdiọn nọ wa. Ọdiọn. Ẹrọ wa. Ẹrọ wa. La owa. Awo ye wẹ sẹ. U la owa. Iwẹ do la dọ rọ wa. Ẹrọ wa. Ọdiọn ẹrọ wa ladian si. Okay. Ya yọ ma vbe wẹ vbe dan. Awo. Ma wẹ vbe rọkpa. Iye ọre u tama ẹre ghi si wọn. Ya ka ya ma. Kere gbe ne vbe do vbe. Ẹhẹn. Kọ e. Kọ e, ẹhẹn. Bye bye. Wẹ ra vbe yọ ẹdẹ o. Okay. Ọmọ. Mo se, mo sua. Ẹgbẹ mẹ mọ ẹjẹ na ile ẹse ni ẹkọ kọkan. Mo sua ọmọ. Mi yọ ta ya o. Ọ di ọnrẹn, ọ ma jẹ ghe taba. De wa wo. U ma miẹn ẹse? Ya miẹn. Ge, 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 wa gu vbe ghọghọ. Ai, bi. Wa gu vbe ghọghọ o. Ege ni igba ruẹ. Hey! Ọ ye igba ruẹ. O, wa de, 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 ge igba nẹ. Uwẹ winna America lottery a? Baba, igele winni America lottery. I winni 2 million naira, Baba Ijebu ni. Hey! 2 million. Okay, no, okay, no. Oghe na. Ẹni ma ghe wẹ ku se, wẹ ke do winni, wẹ ke do fiẹ nene, no se wẹ ma mẹ aye. Ọtun eri go. I win 2 million, Baba Ijebu. Oh. Do you mean it? Why not? How? Why not? How? Wa vbe mi na ene ni gbe mi na wa re. Na wa vbe, na wa mi na mi three number. Ẹghẹ na wẹ ni ba wa vbe fiẹ ghe wẹ igua fiẹ Baba Ijebu. Na wa ghi rhie igho khere ne ya fiẹ. Ẹ ba be kete pa me wa check e three number ni hia wa la o. Three. Three number. I say pay my T J na, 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 na. 2 million naira. Hey! 2 mi. Ẹ na. 2 mi. Ọwọ fesi ma. Ẹ na. 2 mi. Ige be. Ima ti ghọghọ, my brother. Abi wa ti ghọghọ? Ika mona for ne, because club ma ya club there. Wẹ vbe gbigbi. So, de 2 mi na miẹ, I hoo na dọ mu keke be na dọ mu no do rule muta, ma ni ya ghe ni, ma ghe ke no je ni ma mu e. Ege ni wa mi na miẹ na wo pa na ti. Eh, wa gbi wẹ nene game na, mẹ ma miẹn igho la o. Mẹ ba wa ni mẹ fiẹ. Mẹ ba mẹ fiẹ, mẹ ba mẹ fiẹ. Wa gbi na, do vbe ya mi na mẹ, do vbe vbe no iye na na ya, iye la dia. Uwẹ miẹn 2 million, we are with the game, mi. Hey, u sa wẹ se u fe ne 2M. Igogo nuẹ sha. Ma wẹ se akhọkhọ ne bu ma, ma ya akhọkhọ ni yọ ni a. Ẹhẹn. Ma ya 2M. Baba Ijebu tu pe o. Man don't understand the tapa. Yeah, yeah. My brother, you go kana. Hello, ije gbe wa wo me. Imede, imede, ihe de ukaka yeye. Ori kpe de vana imede wina. Ani e ti kun e wina. I ya ye umiẹn mwẹ ne I gha khama wẹ ẹghẹ nii nẹ. I ya ye umiẹn o, ena ya rre usun de ne I gha bu wẹ ẹghẹ nii. Sokpan u ma rrie, ha? Ye mẹ don't understand wẹ yeye. Mudia danmwẹ, ọ danmwẹ ọvbe mwẹ. Orhuanmwẹ nii, ẹ rere emwa na, mẹ ma ya ye igho ye rriọ. I ma ya ye egbe ọmwa vberriọ nọ. Ha? Okay, ne ọ ka do mu okhuo vbe eba mwẹ owa nẹ, abi? Mọ i to ghe na. Okay, gbiẹn yan. Ọkpa uwa rre yan. Ọ su wẹ ọkpa, ku wẹ ke mọ. Wẹ ọkpa ghi rre owa. Ha? Ọkpa yan, ọkpa sẹ, ọkpa su, ku wẹ ke mọ, wẹ ọkpa sẹtin ko ke mọ ne ya. Ha? Ọni mẹ ya ghe vbe ọre mwẹ. Ọ ma je ibẹghe nọ vbe ẹmwẹ ọghe da ruẹ nẹ. Irẹn, ẹmwẹ ọghe da ruẹ nẹ. Ọma, la rre ne uwẹ da kha ghe ọse wẹ guẹ rre vbe ọ guẹ ghe ọmọ na. Ọse vbe ye vbe ọtẹn ra, ọ ye vbe ọdọ? Ha? Etian ye vberriọ ọre mwẹ la ọ. Ha? Mm. Etian ye vbe ọdọ, ọdọ nọ biẹlẹ emọ na, ọkpia vbe okhuo ọkpa koko ọmọ. Ha? Hey. Ọma, erhunmwu ne imẹ ghi na nu ẹrinmwẹ ọre wẹ, Osanobua ne ọ la, ne ọ rere ye obọ kan wẹ khọe. Ne u miẹn na rere rẹn eke ne u na rhie abe. Ne Osanobua ne ọ la, na do miẹn wẹ, ẹghẹ i do, ọ do va wẹ, ọ do miẹn wẹ, okhuo vbe do ya miẹn wẹ, ukpọ wẹ ọdafẹn. Ọnii erhunmwu ne I ghi na. La ovbi mwẹ, la ọ, I họn nẹ. Ọ ma je iro ẹre, ya sẹ owa ya te uwa zẹkpẹ. La ovbi mwẹ, la ọ, la ọ, wo, wo, ẹgiọ na zagha, ọ wa rinmwẹ, la ọ. Ma họn. Ọma, la ẹko ma họn, la gba vbe emọ ni mẹ sẹ o. Ọ, la wọ sẹ wẹ ne I do mẹ vba o. Ọ la ye mwẹ ni fiala sẹ yeye la ọ. Osanobua ne ọ la vbe owo, ne ọ sẹ ọfurre yọ. Bye bye. Ọma na, ciao. Ciao. Osanobua, ẹfo mọ na ime. Osanobua la wo wo. Ẹvbo owa ẹzagha ghe ọmọ na, ọmọ na ọbọ ọmọ wẹ nẹ. Ọdiọn. Ọdiọn o. Iye. Alare mwẹ. Kọ vbe. Kọ ye, wọ tie. Tie wedding. I vbe do gele wedding. Vbene igho wa rro na, ọ sẹ ne ọ ya rhie ikun. Ẹghẹ ne uwẹ dobọ ẹre ọ gha ru ukpo ne ọ rrọọ na. Ọ ma rẹn. Rhunmwuda okhuo ni wa ru ne uwa rrie, ma ma vbe biẹ ke ikhuo ni ya fẹ ne uwa viọ rre ni, wa silo rre ni, ọkpa kẹkan ẹ i wọn ẹjẹ mwẹ ne uwẹ. Ọkpa ni, ọnii wa vbe ru ne u rrie. Ma wẹ no, what are we friends for? You know, so some of mi obọ weekend. Okay, weekend I do ya gbe na. Weekend, a gha tie rre, ọmwa wa wa rre. Wẹ gha mu ẹzọ rre. Ẹkpa de. Di. Mama wẹ na, mama wẹ. Eh, you are fake na, you are fake na, balo. Mẹ mẹ etu ẹ. Wẹ zua, ma ebi ma ebi. Ẹdọ gbọmọ, ẹdọ gbọmọ wa ya mọ ru. Ya de ko de mẹ, ya de lu wa ko wa ga gbe. Ẹ ni kire o. Wẹ igbanu na. Ije tu wẹ fi. Ẹ fọ mọ, wẹ na do ta etian na, wẹ ya vbe kpalọ vb'otọ ni. A vbe tenant wa mu yo wa, wa ghe television, wa gbẹre gbẹre from one channel to another. Ẹ tenant, okuna da fọn mẹ ko na ẹ nọ hẹ. Ẹ tenant. Oya, wẹ tenant, gọdọ miẹn eghe vba hẹ, ne u ma rẹn wẹ na. Ege na da fu wẹ mu ẹko na wo e. Ọgua wẹ rre owa, ọ do miẹn ọdafẹn ruẹ ighe ra ẹre. Hey, ima jaji. I ka wẹ ọdafẹn mu ẹko nọ wo. Ima jaji, I ma believe, a wọn do sọ ẹ na. Hey, u ma khu iran eva kpa ẹkua. U ma khu iran. Mama stage, oh, yeah, stage, ne u ma rẹn wẹ na, oh, yeah. Anytime you have to collect it, you have to, so the reason why you na kwe fua. La ko ta na du mu wọ worry aro because of that for me, ro wa na do ata me ma ta no e ku gburu e ku to. Ru la o. Ọ ya stay o, e yo kpa ye nọ. Ata fo e yan ye nọ mọ. E yo kpa ye nọ, u ku yan va kua. Ọ ghi mẹ. U wu miẹn mi ho eba. I ma, a ma ya bẹghe e. U vbe mẹ khuọdọ miẹn, khua owa. I na khu ẹkpa. U de ye vbe sẹ vbe de wẹ u wa take care of ivbi mwẹ. Just for 2 days, u ya gba ivbi mwẹ. U na si yan e, iwinna mwẹ, I na lose e. So, ọ gu uwe wa gu ẹre ru owa. Hey, I don't believe this. Ẹfọmọ la ẹko tae. La ogho. Mẹ na ni wẹ hiẹn ni a gu wẹ gba ọghọ. I gu wẹ gba ọghọ for 2 days. Ọni ma ye suẹ. Abi 2 days ma ye suẹ. Then na no mu yo wa ni go nu hiẹn pain ni, pain na na ni ni. La o wẹ do mu wa ria no ẹko gburu wẹ ko tọ la o. Ọ na hu emwi. That of me wẹ ko no wẹ de na ka wẹ that what you all do, you understand? Mo na advice mi mẹ khuọ ghi mẹ. E ba gele yan ru ọse dan ọ u khin mwẹ re. Ọse kaka re, ọse dan ne ọse dan ọ u khin mwẹ re. Mẹ ma ba ghi mẹ, wẹ mẹ khuọ ghi mẹ kpọ wa rre. Wẹ sẹ ka bọ, wẹ sẹ. Hi, de mẹ. Mo de wa ghe o gie mi o, di wẹ nu de re, o gele de re a. Wi wa ghe di wẹ nu de re, o gele de re a. La wo wo, ẹdọ kuma wo wo dọre la. De mẹ ma na gu ta idu wonu do kpa nu la wo, because one ọdafẹn do I first ma la wo wo. La ẹdọ kuma wo wo dọre. Ije re kha ma me buan o, ma di ma di e. He o sa mo tu mi he he gi me na. Uye go bana. La wonu do kpa la o, because mi ave la jana, because me wa re re re. If you, because it's just was ma mo me ga ro ru ne, mi awo ni me do kpa na. You understand? Ẹre nọ ne u do a go emwa na, ẹnẹ ne ọ gie fam ya rẹn otọ ni wẹ nu Ọ gie va wẹ. Ọmọ wẹ sẹ egbe mẹ o, wa bọ nu zẹ rẹn egbe wẹ sẹ. La khian, ya bọ ru de. Joseph, Joseph! Ẹgbọn, ẹgbọn. Odiọn mwẹ wẹ. Ẹ ri mami, a ri gua, ẹ ri gua, ẹ ri gua. I ma understand. Ọ sa sunu. Ọ sa understand. Okay, mu na rie owa. Ẹni igho nọ ima na. Come. Ah, bọ sira. Ogun wa gbere ẹgbẹ yẹn ni mama da. Ọsẹ, ọsẹ. Ẹnu wọn lọ we na, ẹku na ni ko wa gbẹ. Ọsẹ kọ. Iye wo, itẹni to wọ na bo. Wọn tẹ mu, wọn tẹ mu. Ẹ bọ yọ. Ọgbọn gbẹrẹ wa gbe wa, wa gbe wa, gbe wa kọ. Aya gbọ ẹgbẹ o, iye wa lo wa o. Aya gbọ ẹgbẹ o. Ẹyin ẹgbẹ na. A wẹ na wẹ vbe fake, wẹ wa ghe vbe wẹ ya fi ekpa. Mẹ i ghe vbe ne wẹ ya fi ekpa, fi bi ẹmwẹ na deba wẹ. Ẹhẹn. I ba wa wẹ, I ba wa wẹ, ọ tua mu egbe ne egbe. Wẹ be wẹ emwi ya fẹ, ọ na progress ọmwa. Ọ na progress ọmwa vbe ya fẹ. Ma gba ji iwinna, iwinna ni u sẹ ma sẹ yọ. Okay, gi ma ghe arena ni ọkpa na wa fi ẹ, a wa mi igho nọ khua. Ọ wẹ ye na do wẹ marriage, ma do wẹ nene surprise nene. Ọ sẹ o ni o nọ wa mu mẹ. Ọ na ya te wa gbọ wọn wa ye. Okay, ni me fi emwi do so ma na mu nẹ. Mẹ i ghe vbe ne u ya fi emwi, u wa wẹ ri. Ne do me ma do wẹ fake. Ọ sẹ na deba wẹ na. Opportunity na khian ya gbe wa na khian na gbe fi otọ na nia. E unu ko na ria eje. Vbe na khian gba wẹ gbe. Internal bleeding ọgbọn ni wa. Internal bleeding. Wo, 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 wo. But u te bi ya, but one side u gbe to wan na. Ọ sẹ ma ya fẹfẹ hin. Itu wan, itu wan, mi a te gbin ẹ wa, ya te gbe wa. Then mi na tun wan, ọ yi mẹ si ya e. Efe na wa tun ni fe. Do go wa ya go, e kpa ni me wa, e kpa. Holy Ghost. Ya gbọmọ wa. A wẹ vbe rriọ na. Ọ tọ mu egbe. Your father no we marry. A man, you say police. Come, my brother. Police. Okay. Ana ẹ ma ni nọ dẹ okuduwe. Come on. Ka bọ. Those are there. Ẹ na pa ya hin. Okay, na pa ya. Ẹ na pa ya hin. Dọmọ. Jaro wa, jaro wa. Ni ya kẹdọ fi mi ma. Ni ya na fi mi ma. Jaro wa. Mary, no say si wa fi yan bẹgẹ. Dọkita, ẹ se sa, ọgbọn gberu wa, gberu wa o. Ubẹgẹ. Bu wa gbọn wa ma bu do ri eso pọn. A ri lẹ lase. Iye Samuel. Oja re. Samuel do ya, Samuel do le sayo. Iye wa gbẹ wọn o. Iya, mo ti ya gbọ me ye. Kẹkẹ iyan wa bolu eye ko. Oku wa na mo. Na mo gu ye ke me gu me ye. Na wo wo la la. Me gu me ye. Ẹ fo, ẹ fo, gẹ bolo a. Ay, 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 ay. Ọmọ ẹgbẹ amukpọn na tan. Ewo, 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 ọsẹ. Uwe ni ye kẹrẹkẹrẹ. Ẹdọ vbe wa miẹn, wa kpata to wẹ lọ alẹ. Aya! Ọsẹ, ah! Mo nọ se, ah! Pẹkun awọn ti wọn ma bẹ pasẹ, ẹhẹn. Lucky o, ọgbọ ọgbẹ Lucky. Ọgbọ ọgbẹ Lucky. Awọn yẹn wa. Ọgbọ ọgbẹ Lucky o. Awọn yẹn wa, rọ gbọmọ ni. Ẹ, ni ma wa ta iwa, ọgbọ ọgbẹ. Ah, Lucky wa. Awa do gbe ọmọ mi, awọn agbinu wa. Ọgbọ ọsẹ. Awọn ẹgbẹ ni. Ọgbọ ọsẹ wa lori lọwọ ọta o. Ọgbọ ọsẹ wa lori ọta o. Yaya! Ẹ ma na gbọ wa da bọ, ẹ ni kẹlẹ. Si ekpe mọ. Aro wa o. Come on. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. Dọmọ. Yes, sir. La, we iran aro wa. Iran aro wa. Iran aro wa. Ya ye aro wa. Avo gbẹti, avo kẹria nu biẹlẹ, iran aro wa ghe mọ. Aro wa. Ghe iwe ni do khama ora ni. Uwa miẹn emwi ni wẹ, ọmọ ẹre wa, egbe mẹ ne iran gbe mọ ọmọ ẹre. Hi, a vbe gbe ọmọ ba vbe miẹn ọmwa. Hi. So, emwi uwẹ, emwi uyinmwẹ iran wa sẹ. Iran ghi zẹ egbe mọ ọmọ gbe, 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 esagiẹn na ladian vbe iwe. Ọ na gha ladian vbe unu. Ọ na gha ladian vbe ehọ. Wa ma mu iran ne uwa va iran unu. Ni va iran unu. Ne u viọ iran rrie police station, ne u ya khu iran odọ. A wẹ ne a dee do talọ ma mẹ. Ẹmwata, ọni wẹ khian ta mẹ mẹ. Wẹ ne viọ iran rrie police station, ni do ni ye police ya mu iran. Emo ye ni khian. Eni kolo a nẹ nian. Eni mwẹ emwi ne ọ gia ya ro nian. Eni ghi gha dọlọ yi. Osanobua, wẹ ọmọ dan gia biẹ. Do talọ ma. Rhunmwuda, uwẹ wẹ I ka vbe do talọ ma wẹ, u na wẹ ne I ka mu ọghọ mwẹ ne ọ die owa ya, ne wẹ die owa, ne wẹ die ọghe iran ya. Ya te a dẹ. Owa ma gu iwẹ, iran ma gie egbe ọkhọ vbe mwẹ. Ẹhẹn, mẹ vbe surprise na wẹ, wẹ do a talọ mẹ, mẹ wẹ ghe no. Mẹ do bu wa va iran ni. Wa gbe iran, wa va iran, emwi ne ọ kọ wẹ wa wẹ nẹ, u fi iran ya viọ ko police station. Ẹmwata. Ẹhẹn, uwẹ ne I ya viọ iran ku ọma. Ewa mian, ọ a mọ sisi ẹre kia. Ẹhẹn, ni sali akpọ. Ọma, wọ rhie ẹtin ni mẹ. Ẹhẹn, emwi ne ọ kọ wẹ ya wi wẹ ni ye. Wọn. Iran na na miẹn wẹ ya gba yọrọ vbe bed wẹ a ka rriọ miẹn. Hi, ọ wẹ iran ma ghi gu iran. Ha? Iran gha ye ne iran vbe na wu dian iran ye ne iran mu ẹtin. Iran ikpa ẹdẹ, ẹdẹ a vbe gbe ghe iran. Ewa, eni ọrọ ni ọ do wẹ na. Ọ da mu gbẹrẹ ni a gbe nọ mọ, ọ da mẹ. Ikobọ wẹ gha vba iran, emwi ne ọ kọ wẹ na, ne uwa gha bẹbẹ wẹ vbe suẹ. Lare o, do wẹ sẹtin wu vbe na ghi ra da mọ ni, wẹ ya ye mọ ni a wa kẹkua sẹ vbe. Ovbi uwẹ ma kẹkua. Do wẹ ti wu vbe na ghi ye dia ovbi uwẹ ni, ovbi uwẹ ni ma kẹkua sẹ vbe mẹ. Ẹmwata. A na mu egbe ria wẹ. Ikokpe akokhuo ma ọdẹ, da ọ na wa ma mudia sẹ. Fọle. Uyinmwẹ wẹ, bẹghe, like father, like children. Imẹ nọ la. A na wa vbe zu wa sef. Ọdua gbẹzẹ ba ima mẹ wa na. Wa fi ghe wẹ bo nẹ, nọ khan wa wa ghe o. Wẹ a fi ye euro, igbe egbe euro ni. Abi dollar nu fian. A wa bẹ yo a. A wẹ. Ekene mẹ na mudia vbe iko ọran gu ẹguan. Gba wa do rhie ladian dudu agbọn mẹ mu ẹn nọ wa. Wa ghi guọ wẹ mu otọ. Tiọ. A ka wo ma lẹ aki o. Avbe ọrria wa do kere vbọ o, avbe ọgbo wa do kere vbọ o, avbe ọrriamwa wa do kere vbọ o. Emwa eso vbe agbọn na, iran ho ne iran dẹghe, wẹ ọtọ ọmwa mwẹ ghọghọ. Iran wa miẹn ọẹn, ẹko ghi gha khọ iran, ibọvo i vbe kpọ iyi. Ivbi agbọn o, emwi ne ọ ma ghi ye ẹwa o, emwi ne ọ ma ghi ye ẹre. Osa nọ vbe biziegbe, Ọba nọ vbe biziegbe. Na te wẹ ọre ne agbọn ghi te rẹ e. Na te wẹ ọre ne agbọn ghi gie mwẹ yi. Osa nọ vbe biziegbe. Ọba nọ vbe biziegbe. He has taken me from grass to grace. He has taken me from grass to grace. When I newly start this game, I no fit right now for the game. I'm physically fit. Well, that Igbo boy bust up the place. I don't bust the hood, ha, with my hook, ha. And when